अरे यार, कई सारा ताला मैं ही खोलूं मैं? कई सारा ताला खोलबे को ठेको कई मैंने ले रख्यो कई? अरे घर में चोर भरा गया रे, छोरा होन, राजू कां है, जल्दी आ। अरे जितेन भाई, आज तो भोत लंबो हाथ मारांगा अपन। लंबो हाथ? कां मारांगा लंबो हाथ? अरे तमे नी मालूम, मंगूबा की बिल्डिंग कितनी बड़ी है वहाँ? पैसा ही पैसा होएगा वहाँ में। अरे नी यार, अरे उनी बिल्डिंग में कई होएगो यार, वही डोकरा डोकरी रहे उनी बिल्डिंग में बस। अरे जितेन भैया, पैसा तो बहुत होएगा उनी बिल्डिंग में, ऐसा ही थोड़ी ना बन गई इतनी बड़ी वा। अच्छा, तो ठीक है फिर। तो ठीक है जितेन भाई, सांझे मिलांगा अपन, है नी? अरे सांझे तो मैं भी मिलूंगा। सांझे मैं मिलूंगा? कां मिलेगो रे तू? अरे म्हारे बना रिया है तम, मैंने तमारी सब बात सुन ली है। तम मंगूबा की बिल्डिंग में चोरी करबे जा रिया है नी, अगर सांझे म्हारे नी लेके जाओगा नी तो मैं सारा गांव में डोंडी पिटवा दूंगा। अब कई करा? अरे अबे कई करा, एके तो रखनो पड़ेगो, नी तो सारा गांव में डोंडी पीट देगो यो। अरे जितेन भाई, यो अचपलो है, यो अपन चोरी करने जाएंगे, वहां अपने पकड़ा देगो। अरे नी नी, वहां नी करेगो असी हरकत। क्यों रे, हरकत तो नी करेगो वहां से तू? नी नी नी, मैं कई भी नी करूंगा वहां की जगह। अच्छा। अरे तम म्हारे एक बार लेके चलो, मैं इतनी सी भी दिक्कत नी आन दूंगा तमारे दोई के। हाँ तो सुन, रात की 10 बजे मंगूबा की बिल्डिंग का बाहर मिल जाए हमारे। हाँ, हो। ठीक जा था करे। यार, काकी बखर है यार। अरे जितेन। अरे तूने तो म्हारे डरे ही दियो यार, अब तक कहाँ थो, 10 बज गई है। अरे अजय कहाँ है? अजय नी आयो अभी तक? अरे कहाँ हो, तम दोई की तो बाट देख रियो हूँ मैं यार जद को। अरे जितेन भाई, तमे नी मालूम, गांव में नी कीर्तन चल रिया है, सभी जग रिया है, गली कूचे में दो बार तो मिलतो आयो मैं। अरे कई नी भैया, मैं तो लेटरिन जा रियो थो, लेटरिन। लेटरिन बैठवा जा रियो थो? अरे लेटरिन तो था घरे बैठ के आतो नी, अब थारे लेटरिन बिठाएंगा वहां के चोरी करवा चलांगा? अरे जितेन भाई, म्हारे ऐसे लगे थो कोई का गांव का आदमी से टकरा गो मैं, जैसे मैंने असी की थी। हाँ, तो अब सब बात छोड़ो, है ना, मोबाइल होन की लाइट बंद कर लो। लाइट चालू करके चलांगा नी तो लोग होन की निगाह में आ जाएगा, वो लोग होन की निगाह में आ गया तो फिर समझ लीजो। चलो। कई करे, देख के चले नी यार। अरे इंदारा में कई दिखेगा यार। चल। अरे जितेन भाई, देखो सरी, इनका तो रात में ढोरमाल बाहर बंद्या यार। अरे उनका भाई का होएगा यार। अच्छा। वो गाड़ी होन भी बाहर ही धरी, तो कोई से डरे ही नी यार। अरे रुक तो जा, एक बार चोरी तो होन दे, सब ढोरमाल घर में बांधनो सीख जाएगा ई। थोड़ा रुक तो जाओ, देख तो लो बिल्डिंग में कोई जाग तो नी रियो है। हाँ, देख, देख, देख। देखो जितेन भाई, पूरा घर की लाइट ही बंद है, माल तो भोत है घर में, मजा आ जाएगा आज तो। चलो, चलो। आराम से, आराम से। वो कुत्तो तो नहीं है? सुन लो रे, ये जूता चप्पल ही हेड़ दो, नी तो रे जूता चप्पल होन की आवाज आएगी। अगर पकड़ा गया नी, तो ये जूता अपना में पड़ेगा। अरे विशाल, इमें तो तालो लगी होएगो यार, कसे खोलांगा एके? अरे जितेन भाई, यो, एके तो मैं फत्तर से तोड़ दूंगा। अरे फत्तर से तोड़ोगा तो उनकी आवाज नी आ जाएगी? यो गेट तो मैं चुटकी में खोल दूंगा। अच्छा। यो खुल गो, देखो, आओ, आओ, अब तो चोरी, चोरी। अरे जितेन भाई, एम तो एक गेट और हिट्यो यार। अरे यार, अब कई करा यार विशाल? अरे जितेन भाई, एके तो मैं हाथ से तोड़ दूंगा अबे। अरे रुक जा, एक काम म्हारे पछलन दे, कई मालूम पेला खुल्यो असो गेट यो भी खुल जाए तो। हाँ, हाँ, हाँ। चोरी करवा आया अपन। अरे यो किमाड़ तो खुल्लो छोड़ दियो तमने। अरे जितेन भाई, नगाओ, या कई है यार, या, या? अरे यार, टीवी है यार। तो असी, असी टीवी? अरे तू एके पीछे से देख रियो है, इन्हें का। अब देख। अरे हाँ यार जितेन भाई, मैं तो और काय की समझ्यो थो। जितेन भाई, म्हां घर टीवी नी है, अपन चलते बखत या टीवी लेके चलांगा। अरे यार, टीवी टीवी कहाँ लेके चलांगा दादा? अपन तो यहाँ माल पे हाथ मारवा आया है, अपन माल लेके चलांगा और उना माल से फिर टीवी ले लांगा। हाँ, चलो, चलो, चलो। चलो। अरे जितेन भाई, यहाँ तो कई भी नी, ऊपर चलो, ऊपर होएगो माल। पूरो खाली है यार। ऊपर चलो, ऊपर, ऊपर, ऊपर। अरे कई यार, तू भी जहाँ देखो वहीं पड़ जाए यार। अरे तो जितेन भाई, अंधेरा में काई दिख तो रियो ही नी यार, मैं काई करूँ? हाँ, लग गई। जितेन भाई, काई भी नी दिख रियो म्हारे तो। अरे कई यार विशाल, कसो घर ढूंढ्यो तूने यार? माल तो माल, पर डोकरा डोकरी भी नी मिल्या यार। अरे जितेन भाई, मोए है नी सुनना में आई थी कि इना बंगला में डोकरा डोकरी रहे, जैसे मैं आगो तमारे यहाँ लेके। पण सुनो, एक रूम और रियो नीचे को, ओमे चल के और देखा, हो सके डोकरा डोकरी होय ओमे। हाँ। अरे बाप रे, डोकरा डोकरी तो एमे सो रिया। म्हारे तो असो लगे माल भी एमे ही होएगो। अरे तू चुप रे, डोकरा डोकरी एमे सो रिया है तो माल भी एमे होएगो। और चुपचाप, कोई हरकत मत करजो, अपने माल पे हाथ मार के और निकल लो यहाँ से। सुन विशाल, तू एके खोल, मैं ओके खोलूं, तू एके खोल रे। क्यों रे विशाल, इमे तो कपड़े ही कपड़ा रखे यार, कई भी है ही नी। अरे, इमे तो डोकरा डोकरी गोली दवा धरिया यार। इमे भी कई भी है ही नी यार। अरे जितेन भाई, या तो खुली नी री, इमे तो तालो लग्यो, कई करा? अरे यार, कई सारा ताला मैं ही खोलूं मैं? कई सारा ताला खोलबे ठेको कई मैंने ले रख्यो कई? अरे घर में चोर भरा गया रे, छोरा होन, राजू कां है, जल्दी आ। दाजी, कई हो गयो? अरे छोरा होन, घर में चोर भरा गया, पकड़ो इनके। पकड़ो, पकड़ो, राजू जल्दी आओ, मारो इनके।